Elakara na elakara eoŋ mam ituŋa ejenete da katuŋa. Eoŋ da alolo ituŋa luipu aanyuno nera ekakiror Akello Francis. Alomuni eoŋ Katakwi district, konye abwotu da eoŋ ne Soroti, Teso nepenen. Dodo aiyalama ka nesi nata ebe elokotos ituŋa ajenun nuipu nu neajai eoŋ. Ikakar kopana akais akanyauni anukai. Ajeni eoŋ ebe idarar, aidario ka itoritosi akiro nuipu anueinono alo Iteso. Epone lo anyami eoŋ, epone lo ikoni eoŋ ai, naarai ajeni eoŋ ebe inyamat luekones, inyamat luepol konoi, nuejok kadepar. Akote eoŋ aitodikin ituŋa ebe aijar na kolo ijario ne, arai aijar na, ice ebalas ebe arai na ican, konye mam arai na ican. Naarai epone lo eswamata iwok ituŋa, epone lo aomomata kesi, aomomoete cut bala, loasuban, loasuban ŋesi idari kesi. Naarai epone lo ejaatatar ituŋa lu, isio kere arai ituŋa lu emorikikina, ituŋa lu amorete akiro, ituŋa lu asesenete ebe mam ice etuŋanan ekoto ikon ojai erono. Aimorikikina ŋini, alomuni naarai esesenete ituŋa ebe iboiete jo ituŋa, iswamaete jo kede ituŋa, ŋes aijar noiŋaren. Kwape kwana asesen eoŋ nu kolo ajaasi. Apupi eoŋ bala arai kolo da opatana bobo aboŋor ŋina, neijai kolo, amunot akiro ejokuka. Nasodit, araas ituŋa, araas lu auriak, ituŋa lu asesenete ejautene lo ikec idwe, ageun edisiaka, aitodol. Naarai iwanyi jo, nepe idouni ikoku kwana, ituŋa kere iyalamasi, ituŋa kere ejenete ebe adol do ekabaka arai erai esapat, adol ikoku yen apolon ore. Idumuni jo amakio epote keda, ŋin itwan keritit adere, ŋin itwan keritit inyo, anu abunere aikonai, aisialamikin ipejonon, aisialamikin totoke na ayau itwan yen ejai kui. Idumuni jo aŋor nu isisianakinete ber aberu, mam aberu ŋin elomuni kiŋa. Aiboi kede ikekoku okai, do aŋor nuce nesi idarete nesi, oinarete akuma, oinarete inyoni, do inyamat da lu anyami aberu ŋin, araun ber ijo apaarasia auni imasi akim abon, akim nualos, isudokitete kede iwaikitete akile, akile nu adwarak, naarai inakini itwan aberu akile numam edwaraka, idumuni jo ebe epedori akoik amunar. Ajenete kwa iboro kere nu eŋarakitosi. Da aŋor nu idarete aberu ŋini, oda ituŋa lu ejenete ainanar nesi iboro lu edolit nesi ainyam, epone loepone kwaen kwaen. Kwabo teni, arai teni ŋin ibore nejokuna, naarai na edumut aiyalama okai kede ikekoku. Edumut aijamam, na acut isisianakinete nesi kwana, ekote ikoni kwana, da apaarit na itolomunere aberu ŋin kiŋa. Idumuni jo ebe elelebunos aŋor nuce neni kere ikarete ikote anu aitolomun ikoku yen edidi kede atotoke kiŋa, opol aiyalama ŋin. Doni ikiliok, mam ikiliok atapit noi noi, konye akec aswam bodo nesi naiŋarakite do aŋor nuopone ice kere. Aso ŋin etoduni ebe aminasi ituŋa aijar na ikoku, da ajenete oiŋaren ŋina erauni ituŋanan, kwape ŋin ekoni nepenen. So, abala eoŋ ebe, arai kolo opatana, ebe ojai kwape ejaar kopana atukot na, naiŋarakit ituŋa, ti akiro ŋun kere iwadikai, ti akiro ŋun kere osesenete luce ituŋa da, kwape kwana esesenere, ti oni iloto oiŋaren. Edaut ido apol. Naarai abaka ema ikidioko jo idwe, icana jo. Ekoto ipu, ekoto ojaas ore, anu ayakan, anu aikonai? Aisisianakin ikoku, isisianakinete luore, isisianakinete iuriak ake. Konye mam ikoku ŋin, aberu na ore ŋin, ebakai mam erai aberu na idiope etuŋanan, erai aberu na ituŋa kere, nekilan. Ikoku da erai ikoku yeni ituŋa kere. So, aisisianakin na ikoku arai luauriak egearete, konye ŋin itwan kere oŋanyit akoŋu. Mam ji isomaun ibore naaronon kiŋa. Osodi jo mam bobo itwan eseseni, arai ŋin twan kere edar ikoku ŋin. Ijo bo isoma jo epone ŋol, ikwanakini bo jo ai, ikoku aŋai? So, ejenete idwe da be, esoma eoŋ kwana, enario moi papaka da akiro, enario totoka da akiro, iyalamasi do ituŋa kere, ebe etopolout ikoku yen ejokuna, kofu kaŋin, epolou ikoku ŋin, ipolou kwana jo keda aswamisinei, mam eituŋanan, kwape kotoka ainakin aka epone lokolo ajar eoŋ da, epone loisisianakinere eoŋ da ore. Ageut eoŋ aswam, asit bala arai eoŋ ikar ikany, aswam na ore ŋin. Airia alos, iriei ijo, isisianakinete ijo, mere kwaŋin, iyai toto ŋina. So ajai airia alos, ajai airuk emaido, ajai ŋin ibore kere amamete acuman nukwana ejaasi, do acuman da ŋun, arai kolo patanan mam iteŋa acam tosomaete noi noi. So, ikoku ŋin apoloun, ojeni kwana be, eoŋ arai eoŋ apese, aka aswamisinei kes nu, eoŋ arai eoŋ esapat, aka aswamisinei, mam epone loigirio jo, naarai ŋin twan kere isoma opone ŋopeŋol, you know. So, nesi aomitor eoŋ ebe, ekoto naipopoun, ekoto nasesen, ekoto naiyuun, ebe akiro nukolo, kwape ebatar ituŋa be, erai kwana be nuasonya ŋun. Asonya, arai asonya, anu apaarasia ŋun, erai ŋun ekiror. Apolou ke, kwana, indete ituŋa akiro nuasonya be aroko. Konye araasi nuajokak noi, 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 noi. Aboŋori boŋ nejai ikoku, naarai akote eoŋ alimokin akwap be, arai mam oni isisianakin iwok dwe iponesio luajokak, arai mam oni isisianakin iwok dwe aswam agogoŋ, arai mam oni isisianakin iwok dwe ayoŋit ituŋa, ayoŋit aswam, ayoŋit, mam iŋaren ecai. Aboŋor asonya, mam atemar ebe isonyaikit jo. Aboŋor asonya, erai asesen ebe inyo kolo ajokuna ŋina? Ajokis nata? Epolou ikoku en, kwape alimoitor eoŋ yesi, erai ikoku en ateker. Mam egeut ikoku ŋin esapat, arai esapat da aswam orekec, orekec. Kojai loke da emono, kojai loke da edula loesapat. Apese da akopa ŋin. Naarai ebala ebe, ipoloori jo, idumu jo aberu, ikwaikini ai? So idumuni jo ebe, edula ŋol, apese na ekon emanyi nesi. Ejai ationis ŋina, oboŋuni ejai totoke. Olemikinete ice inyamat. Olemikinete inyamat aŋupe ŋul egaŋete nesi. Aso idumuni jo esesenete ituŋa kere, orai amutan ikoni ne, apese na ore ŋol ikoni ne, ajeni ikoni iponesio kere. Nesi ajokis ijo. So, araun emanyit kwana. Iuriak akoni, napi iurunio jo esapat, ogiete kwa itemonokin. Do mwac ikoku en ani biai, ikwaikini ikoku en ani imwace. Oinakinete jo da ikoni ibore, do jo da itopolo opone ŋopeŋol, oinakinete jo akokor, arai einakini jo akokor. Jo da abunere, epone ŋin aite, epone loejar. So, arai do ŋin ainakini ikoku yen esapat da, aomom be, mwace oiŋaren ŋina, adukokini eoŋ, kote eoŋ da ojai ibore. Isisianakin nere oni nu, naarai akote idwe luapaarasia nu, ocamutu kesi da, mere alosit tai, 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 tai. Ocamutu kesi da be, asoma agogoŋ, eyaun ajokis. Aitemonokin nuaiŋaren, erai ibore yen epol. So, idumuni kwana jo lu auriaka ilemunete kesi iboro. Konye lu amamai, lu aija, lu aŋai, ŋin twan kere ekoto aikona aiŋarakin ikoku ŋin anu adumun aberu tetere ikon. Nesi ibore kopana mam etakani. Arai ibore ŋin eni ibala oni be arai kolo eyatakitotor noi epone ŋopeŋol, ti kwana oni mam kwana oti oni idum idwe lu irimete airim kwana, ice be emasete be nyo, ejai, ice, amam eŋin, ice kwana ejiritos aswam, ebe erai ibore enesil, be ituŋa, mere kwaŋin, aso akote eoŋ alimokin ateker kere, akote eoŋ alimokin auriaka kere, acamut ber oni aipup nuokau nuajokak, Aso eton ayatakin aswam epone ŋopeŋol. Nuk aja nu ajokak. Asodi konye abunere ne ejaas ituŋa lu, ne ejaas ituŋa lu kopane iseseni oni epone lu ejaatatar. Inyo bo ayau kwana ŋin itwan aiboibon? Inyo bo ayau kwana atiokisio nu etianen? Inyo bo ayau kwana adekasia nu etianen? Inyo bo? Kolo atwanare, arai ibore na ebe arai etwan ituŋanan, ŋin itwan kere ebala, inyo bo, ai bo lolo, arai ikonyo je ibore, ikonyo je emun. Nesi atwanare, nesi eyauni atwanare. Arai ace emojoŋ na emojoŋit cut, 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 arai ikiliok, nesi ebaka, arai ace bo, abala aŋetakini lolo amojoŋ yapea. Konye mam ituŋa lu ipu atwakete. Nucut adumut eoŋ da aŋupu ŋun, mam atwakete cut. Inyo bo? Inyo bo aikoni nen? Inyamata lu anyamio. Aswam na eswamait ituŋa. Na ekwana eba kaikwana, ebe alosit ojim. Anu ase, aikona. Mam eteŋunare eswamait ituŋa isawan kere, aŋor anen, airam alos, aikonakin botai, airuk emaido, ŋin kere ayautu nyo? Ayautu aijar na gogoŋ. Mam bo ijo ilosi amootoi ne ilosi bobo jo adumun aswam. Ajai nepe ne ore. Iswamaete ituŋa ŋul, elosito nata apero cut, eyamakin awat, epasit bo jo, konye akon kogoŋ ejai. Nes aomit eoŋ, inyamat lu anyamio, lu eswamata lo asuban. Ikwii ŋul ebakasi kwana ituŋa, anyam ikwii, ikwii nes aijar na epol. Anyamete ituŋa akiriŋ, arai ace etwan ace aiteŋ, arai ibi ikwaikai, arai emojoŋit cut, cut, cut. Nesi idumuna jo ebe koni, konye aminasi Teso inyamata lu. Lu ebakasi ituŋa ebe iriokok, eboo, ecadoi, emalakaŋ, sodi koti, ebukosi ŋina katakwii, ecomai, ecomai, nesi inyamata lu inyamit so, sodi atemar ebe inyo bo, ne aomit eoŋ, kwana apupi eoŋ, erai ecomai ekia, ebakai kopana, ecadoi da erai ekia, emalakaŋ da erai aso. Apolou ke, ipolouto oni onyamata lu esubit lo asuban, lu erai ekia, lu erai agogoŋ, lu erai, nesi aboŋos bere oni aomom epone ŋol. Ata agoro da kopana, mam, ayau kwana ekorona apuk akonyen ituŋa cut, do kwana ituŋa amot ikwii. Ŋun ituŋa irimete ane, pani koloŋ ane, eumunon ekabur ane, eumunon ekalitusi. Eumunon ituŋa, akoto ibore ŋun da ekalitusi. Aso, ijeni jo, aboŋos bere oni ŋipo ŋina, aboŋos kau. Omou na ituŋa lu eŋicete ajokisio nu ajaas kolo iboro ŋun, idumuni oni ebe ijai oni kwanata, adekasia da atikidiokoto. Naarai itecabotio, kwana ŋin itwan, ŋin ibore kere cwe, idumuni aŋor kwana, agirot aŋor da aikonai, airuk emaido ore, ebe ocuma, eeŋa ne kiswan iare. Mam eoŋ akoti emaido lo erukitai ocuma, ejenete ikadwe da. Da eoŋ alimonokin kesi, itatai lu kere ejenete, aa, mam tata. So, atamat bere oni nu itami, asodete aikeun ŋun, adekasia atikidiokot, amata ne emasit idwe taai, airimi ŋin tie edisiar, ŋin itwan kere icerededit orek, akoto eoŋ aitopolon idwe lu ejoku kadepar. Ŋin itwan arai osite kwana cut elagano elagano, iwanyi ijo ikoku amutan, iwanyi ijo ere emutan, nesi itisoma oni. Ikatuŋa eoŋ napena ajeni kwana eboŋunete bobo idwe lu aikona ainomanar akaputosia, kere aitodikin ituŋa, itiaŋ akirai nu teŋ enera. Do abala de eoŋ ebe arai lo asuban koloŋ oyaut ituŋa ejeduny keda eŋani emunot isinera ŋin paran akiro nukoloŋ. Kwape kwana mam eoŋ anerit nuipu konye akoto bere eoŋ aisialamikin kesi anu apunerini da kote atemar ebe aanyunos do bobo.